Tabato adati dila pato. Uwoto umutato helumo-helumo lo tolapato, uwito wetu hapato. Matiya ma'o tilo to adati hinandalo, u mayi ila-ilalo u lowali dalalo, uwito waito tulalo. Matiya ma'o patodu, dila bolo ohilodu. Wanu ta to potodu, uwito potipo'odu. Matiya ma'o nanati u yilowali sarati, dila bolo osaki to tuwango isi mati lembuta julu adati. Matiya ma'o limu bongo, ito ta tolo-tolomo, amiyatiya ta lamo-lamongo. Matiya ma'o lawahu tuwoto mongodulahu, dila ta ilolitantawo to ta lomiyahu. Matiya ma'o miyalito tuwoto u lilito, u pilotonggolito lo'iya le'ayito, matiya ma'o mopoto pilohutu tuwoto, u pilo'omboleto lo'iya yilawopoto. Matiya ma'o langgeliyo u lowali tuwotiyo, lulungeheliyo ajari lo u lolita bohu lo bohuliyo, tunggulo mayi ahiriliyo piduduto lamayiyo. Matiya ma'o tumula tuwoto ma pilotumbula, wolo malayi dudula lo'iya lotumbula ode sunat Rasulullah. Eyanggu, to hiyanga molimo mota to sa'ati botiya, to ulu'u ma kira-kira malatiya, pohuliyo lapasila potolimolo, Eyanggu. Sariya mah janji kunci. Coba. Oh, tidak. Mengalir. Kata perjanjian. Itu naik aja. Walau itu, walau. Perjanjian. Coba cepat kok. Coba cepat. Anu, mata patah di bawah. Masuk daerah Jati, kalau bukan yang paling apa-apa. Oh, Tante Joy ati. Eyanggu, to sa'ati botiya sama-sama utoliya mayi hadiriya. Donggo lo mopalo, teto teya, teya teto, mami maka, Eyanggu. Kita lo karaja dari boleh diterai. Eyanggu. Omo-omolu lima leto, dulu keluarga lo helumo, mele mala lejina umpuli mala adati wolo atu pintu keluarga lo yali. Mongoditi, olongiya, utiya mayi heyiya, mayi lapata'i lo'iya tatala mongodaha hadiriya. Mongoditi, tawu data, utiya mayi huwata, mayi lapata'i lo ata tatala mongodaha masarata. Adati lo lahuwa, to huliya to ta'uwa, tayade aturuwa, dila bolo hutu-hutuwa, mulo-mulo ode ta'uwa, dahayi olipata mongobuwa. Tayade olo-olowala, dahayi olipata mongodula'a kapala, wawu ta yiloma lobisala. Adati hunggiya, tayade adiliya, dahayi olipata te posatingiya, wanu heduluhiya, uwito li utoliya. Irfan, Irfan, lima puluh? Toduwolo, toduwolo. Toduwolo, toduwolo. Wali perpacun. Wali. Dahayi olipata te posatingiya, wanu heduluhiya. Kak Irfan, Kak Irfan, itu tidak disuruh buka, itu dia batoki akan anu itu dong, dia ada. Itu tidak disuruh buka, batoki akan pintu lo perempuan. Lo kamar itu. Lo kamar itu. Mana, mana sih? Oh, pengantin. Bawa anu, satu yang batoki pintu. Iya.